Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu ku matuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Emwani, ami lwihu lwami lukwiñana hadi yuma yiyedi, hadi luwi, hadi ni kukuhwelela. Dichi muntu wakamwinewa mukukuhwelela tahindi ha luwi lwa Nzambi hohu? Diluwi lwa nami lwelwenowu. Muntu wakamwinewa ha luwi tahindi ha kukuhwelela? Mwanetu kushinshika mukanda wa Nzambi, ya mukanda wa Efesesa, mukanda wa Efesesa mu chapter 2, anakutuleja hadi yuma yiyedi. Nakutena dichukutaña enu. Mukanda wa Efesesa mu chapter 2, a verse yetu ya 8, nawu muloña anayamwini na luwi kwoku kukuhwelela, yenu awenuku, hichamukunkulu chambala cha Nzambi, hichakunyidimuku, kulonda kubula muntu wukudisamba. Ichakunana kutuleja yuma yiyedi, olu lunakutena mu Lunda nekana kukañanya izu. Yekutena wuselewa wa Nzambi wabula kututela etu. Dichi muntu nekana kwamwinewa, muloña chinakufumina kudi yena Nzambi, wunatondi dehi, wasweja iwu wuselewa wabula kututela, wasweja iwu luwi. Dichi yena Nzambi diyi watondeli kumwekesha luwi kudetu, hichakudi etu awenetu kudi chinakushimuna mukanda wa Nzambi. Hichakukeña kwa yena Nzambi, hakutemesha mwanindi Yesu Kristu mumpata yamunu mwishina, kulonda kukana kutufwila etu, kulonda enzi nakutwesha kuhana wamwinu. Kulonda chikumwekesha kukeña kwindi, chikumwekesha ilu luwi lwindi, wuselewa windi, kulonda ana antu akutwesha kumukuhwelela yena amoni wumi wahaya nyaka. Dichi chinashimuni nawu luwi, Nzambi nachitiyili etu luwi, nahani mwanindi, anakutulumbulula nawu wamwinu hiwunafumi kudi etu awenuku, yena Nzambi diyi nakoñi yuma yejima. Chinafumini kuluwi. Muntu nekana kwila muchuma, niku chinu chineli chuma chinakumini nakwila iho, kwikana kutambula luna luwi, kwikana kutambula wuna wamwinu. Dichi komana chinafumini kuluwi, chinafumini kuluwi, chinekana kwilisha muloña wa luwi lwa yena Nzambi. Muntu akana kukuhwelela, chinakuhweleli yena, kwikana kutambula wamwinu. Ichuma chikumuletesha muntu wamwinu, chikumona lweni ilu luwi, chikumona ilu luwi, hakukuhwelela, chikuhwelelayi, kukuhwelela diyi kwikana kumwamwina yena. Dichi luwi lunekali mu wamwinu, lunamwekeni mu wamwinu, kukuhwelela diyi kukwamwina muntu. Emwani, kwejela kuchenka dizu kanyanya. Neyi munatiyi mazu atañawu mukanda wa Titusa, chapter 2 na verse ya 11. Ataña nawudi, nawu luwi lwa Nzambi lunamwekani dehi tahindi lwakamwekana kumbidi? Lunamwekani dehi. Lunamwekani dehi, ludi kwiwulu wanyi, ludi kumbidi wanyi. Ilaña mwitoñojoka yetu, etu antu twatoñojokaña netu, wamwinu wa Nzambi, ni luwi lwa Nzambi lwakamwekana kudihi? Kumbidi. Munamoni ndi? Dichi twatela kwihula netu, lweni luwi lwa Nzambi, luwi lwa Nzambi lunamwekani dehi. Hi luwi lwa muchidinyi? Muloña anasoneki chechu nawu lwamwekana dehi, lwatufumbaña nawu tuleki yumanyi? Yatama. Munamoni ndi? Yahela inza Nzambi. Ilu luwi lwa Nzambi lunamwekeni mukwinza kwa mwanindi ye Yesu Kristu. Chidi neyi eyi anakukwati na muloña wunajahi muntu. Chinda chiwunajahi muntu, anakutwali muna mukaleya. Anakutumini muloña nawu fweti 20 million. Eyi inu hakutachikila hosi. Kwiji anu ichidi, inyuma yikwata dehi 20 million. Mwani. Kosi mwani. Kosi ndi. Dichi neyi anakupimini muloña nawu wufweti 20 million. Eyi kanda wuyikwati ñahi dehi, ni mwipokotu dehi mwosi, mwahululu. Wukufweta kuyumanyi? Hakwila wufumi muna mukaleya, chiña kumwekana luwi kudi ona nsompeshi netu. Yena diyi watela kuleja nindi diyi lukwe. Ilaña dinu nsompeshi, hombaña muntu chakubula kumubabeshaku. Chiña asambila kwila ñahi? Kumubabesha. Muloña weluka nshimbi. Nsompeshi diyi wudi nañovu yakuhana wuseya watela kufweta. Neyi napimi nindi 20 million. Eyi wunona ni 2 kwacha wuhana ni wukufumamu. Hela neyi kukwinza muntu wabula kwiluka akufwetela ni 20 million. Eyi wukutokela muna mujeli. Akufumisha. Akufumisha muloña kudi wuneli ñahi? Akufweteli. Wunakufweteli. Omu dimu nazati ni Nzambi. Etu twakañenyi kufweta muloña wetu wanshi. Ilaña Yesu akwinza nakwila ñahi? Nakufweta. Dichi neyi nakufweteli dehi na luwi lwindi. Eyi kumadi kukosha neyi, ami mwani nakaya mwiwulu muloña nayaña kuchechi. Henohu muloña wunawuzati wacheñi. Muloña weyi anawuzati kudi wacheñi, anawufweteli kudi wacheñi, neyi nakaya mwiwulu muloña wakuya kuchechi. Indi kwiji muloña ami nakwashaña ngiña. Ila dichatoñojokaña wantu netu. Nawu Nzambi wakantoñaña nawu chinayaña kuchipompelu. Chipompelu hiwamwinuku. Neyi eyi kanda wumukuhweleli Mwanta Yesu, hela wunakupompa nakuya mukalunga. Munamoni? Dichi luwi lwa Nzambi lwakuleta wamwinu lunamwekani kudi antu ejima. Lunatufumbi nawudi tuleki yuma yatama kulonda tumuhandili inyi? Nzambi. Neyi Mwanta Yesu nenzi dehi mumuchima weyi, mukuhanda kweyi, diyi wukutachika kufumba eyi kulonda wufumi kuyuma yanshidi, kulonda wumulondeli yena. Wunatweshi kwikala muntu wamuwahi nañovu jeyiku. Kudi antu aneseki nawu, ami lelu naleki dehi kunwa walwa. Kumadika na mwani nakwila ñahi? Nakunwa cheñi muloña nakuzatisha ñovu ji. Ilaña Mwanta Yesu neyi nakukasununi dehi kuwanta wa Satana, wukukasununa chikupu. Dichi hakwila akukasununi chiña eyi wunamukuhweleli yena. Kukuhwelela hichumanyi? Kukuhwelela hichumanyi, mama? Etu twenza nakwihula maluwi. E mwani, kukuhwelela hichumanyi? Akwati mwani kweni. Atuleji chimwelukila. Kukuhwelela hichumanyi? Kukuhwelela, neyi nabalumuki kuleka yuma yejima yatama, hinu kukuhwelela. Yehova, neyi shinakoleki kumesu a Nzambi. Neyi mwitoñojoka yenu kukuhwelela hikuleka yuma yatama, kubalumuka. Indi amakwawu kukuhwelela hichumanyi? Mwani, kukuhwelela, neyi munashimuni, hikuleka yuma yatama yejima muntu wunabalumuki. Muloña neyi tukutala mumukanda wa Yowanu chapter 3, mu verse 16. Nawu chaswejeli Nzambi kukeña mpata yamunu mwishina, waheni mwanindi wumu hohu, kulonda wukwitiya nakukuhwelela, akaheti wumi wahaya nyaka, akabuli kunoña. Dichi komana kukuhwelela, hichuma chinasweji kulema mudi muntu, mudi mukwaKristu wejima. Hela wukwila tuyumanyi ilaña chiña asweji kukuhwelela kulonda akaheti wumi wahaya nyaka. Tunasakilili. Eña mwani. Chilondeli mwani chachiwahi, mukanda wa Yowanu chapter 3 na verse 16. Tulondeli ni chanasonekiwu. Chaswejeli Nzambi kukeña mpata yamunu wayinkeli, hela waheni mwanindi, kulonda muntu wukwitiya ni muntu wukuhwelela. Kukuhwelela. Kwitiya nakukuhwelela, imazu ya munda adi chamu. Chamu chidi adi mwani. Kwitiya, neyi muntu wukuntambika. Mama Kanango. Mwani. Muneti ndi. Ilaña matu chipinza kwa matu chipinza. Kutisha kana. Yo. Indi kukuhwelela. Kukuhwelela, kudi muntu kunshika chuma nindi nukukwinka chuma chakananga. Yo. Indi kumukuhwelela, nanonda chiña ukane, ukane. Ane yena nalete lwanya, nitanga nakuhwelela wo. Tunasakili. Ichi chubaba lelu, kudi kuheñesha kwezu da Nzambi mwipompelu, ni muntañishi ya wantu. Mukuwana, mukanda wa Nzambi anasoneki mwacheñi, ilaña twafumishaña mu mazu anavulu kwikala mu mukanda wa Nzambi, tukusha yitoñojoka yetu. Mazu a Nzambi anayisoneki na kashinshi. Hela tukufwila kuyizatisha chiña tuyizatisha munayisonekeli. Muloña neyi tukuyiheñesha, ni muloña kudinyi? Kudi Nzambi. Na wantu amavulu anayi mukalunga, muloña kubula kulondela izu da Nzambi. Chaswejeli Nzambi kukeña etu. Watwinkeli mwa, kulonda chidi chumanyi etu? Kumukuhwelela. Kumukuhwelela. Ilaña enu nenu, neyi munakukeña kukuhwelela chiña musambili kuleka yuma yatama. Owu mazu anasoneki mumukanda. Muloña yuma yatama hela kuyileka, yena wechikuhwelela kosi wakashikaku. Chuma chasambilaña ichuma anyakwela muntu amonu wumi wa Nzambi. Kuleka yuma yatama tahindi kukuhwelela Yesu? Kukuhwelela Kristu Yesu mwani. Kukuhwelela Kristu Yesu chiña chisambila. Eña mwani. Chukumukuhwelela Kristu Yesu, yena diyi kutachika kubalumuna eyi nakufumisha kuyuma yanka. Eyi usambili kumona nshidi jeyi neyi jelaña jatama hohu. Kumukuhweleli yena. Dineyi wunayena kudinatila hohu hadi yena neyi eyi chamwinu cha. Chejima chikulondela chilo. Chilondeli. Neyi chuma chakama chitwamu. Chinasenda hohu chitwamu kuna, chinachitenteka ana chitwamu ichi. Mwashikena kuchitala kulonda mushakami ni mwashikena kushakama. Muloña ndi mwachima abula kuchikwata nakuchitala neyi chakola. Munati mazu ana ushinka, nkaka nenu de. Munakuhwelela netu, chachisendi kuna kuchina teletu. Nachimonchi chuwa chakola. Munati mazu ana ushinka, alumbwa. Mumuchima wenu mweluka nenu, ami natweshi kwilejela chitwamu chakotoka dehu. Mwakuhwelela nenu chitwamu chako. Chakola. Chakola chishakamu, mushikela mushakamu, mwadinatila hohu. Mwazata mudimu inyi mwaka mushakamu? Kosi. Munamoni ilaña kuwanta wa Nzambi. Satana nakukeña chitoñojoka netu natweshi kuzata nyidimu yetu etu awele kwetu twakashiki muwanta wanyi. Eno mudimu anawuzati kudinyi? Kudi Yesu. Ami naleta chitwamu, yenu muchileta. Yesu diyi wunazati mudimu wawamwinu. Etu yetu tunawuzati wanyi. Hakulusu wahosheli nindi chinamani. Chineli ñahi? Chinamani. Ilaña etu netu, wamanishili wantu shili kunyidimu yikwawu. Munamoni ndi, wamanishili wantu shili kunyidimu yikwawu. Nakeñi kwihula. Ihulenu. Muloña tudi na mulumendo wumukwetu. Yena himukwanshidi. Eña. Wetiya wanyi, chakolonaña shiwanu aña wala. Ilaña wahitili hitala dami, kukuwana mwanda wami, nalumbiki mapulikisi nakukeña kufumi itala. Yena hakuhosha izu dashimuna nindi, mfumu ena ayihudi, nami nayina kwenda, nindi shimu eti. Ndiocha wa mabricks ana kukabakana ila kufatula mabricks atu nindala hamba tamunu mwishina anka. Yesu watushikili nindi ami nayi kwa tata nakuyiloñeshela hakushakama. Ichi yami nakuhwelela nami. Ano hamba tamunu mwishina yetu. Chiña chitu kutwakali. Na kushakama hauna matala atutuñila hela hauna mukala atutuñila. Yena himukwanshidi wakuhwelela utika hawa kengi. Nani kulu kutantesha muloña. Wakuhwelela mwani. O kwakola chikutena muloña mukanda wa Nzambi anasoneki nawu, chiña muntu eteja na kanwa kindi. Neyi weteja wanyi, akayi. Nateka nindi, Mwanta Yesu hashikili antu ejima hamasekuku. Talenu, iwu mukanda wunakwati mukwetu, mukanda wambala wanza. Bayi neyi mazu ejima imukutaña nakuhosha kudi abula kukuhwelelaku. Kudi mazu makwawu ana iwu tukuya nakuhwelela dehi. Mazu makwawu ana anabula kuhwelelaña nyi? Kukuhwelela. Chidi neyi awa mazu adi mu Yohane chapter 3 verse 16. Imatoñojoka nenu na mazu awa antu akuhwelela tahindi abula kukuhwelela. Awa antu akuhwelela muloña netu tunakuya hakubalumuka. Tishenu wadinu. Yohane 3:16. Chaswejeli Nzambi kukeña mpata munu mwishina, wayinkeli Mwanindi wumu kulonda muntu wumu. Anakuleja inyi watela kukuhwelela, wakuhwelela dehi tahindi wabula kukuhwelela? Wabula kukuhwelela. Ana mazu anakuleja wabula kwila ñahi? Kukuhwelela. Ilaña kudi mazu anasoneki nawu, Mwanta Yesu wakenza nakusenda indi anamukuhweleli, anakuleja ñahi? Anakuleja akwakukuhwelela. Dichi neyi muntu abula kukuhwelela kudiñisha mwina nsañu yawakwaKristu nadidimbi, Nzambi naweluka antu indi ejima. Hiwunatweshi kumudimba, kuweluka antu indi, ni hanu ichudi. Kudi ana kutoñojoka na ana kuya mwiwulu. Nzambi weluka indi ejima. Hadi hanu ichudi adi antu five amukuhwelela. Awa ejima kwa ana kuya hohu, muloña atiya dehi yuma yaluwa inakuhwelela. Munamoni? Eña mwani. Mwani cheñi henohu ha Yohane 16, ha 3 verse 16. Hadi isu tukwacheñi ha 19. Eña mwani. Ha verse 19. Kwiji neyi akuchitañila. Verse 19. Yohane chapter 3 and verse ya 19. Eña mwani. Nasoneki nawu, kufwa mu verse ya 18, muntu wukumukuhwelela kafwa namuloñaku, muntu wubula kumukuhwelela nafwi namuloña, naleki kukuhwelela ijina daMwana kaNzambi wumu. Kufwa namuloña, 19, kufwa namuloña kunafumi hela chejeji chenjili dehi mumpata yamunu mwishina, ilaña antu hiyakeñeli chejejiku, akeñeli mwidima, muloña nyidimu yawu yatama. Nachindi? Nanuñi kunu 16. Tunasakilili mwani. Neyi muntu wukukuhwelela dehi wafwa dehi nañahi? Namuloña. Ilaña wukuhosha neyi Nzambi wankeñi. Kosi. Amu tamavulu kuhosha nami mwana kaya mwiwulu muloña Nzambi diyi wanleñeli. Kamacheli Nzambi diyi wakuleñeli wakaya mwiwulu. Eyi wudi nanshidi, wudi mwana kaSatana. Wambuka dehi naNzambi muloña wanshidi. Dichi wakaya ñahi mwiwulu? Akaya mwiwulu ana anadimoni kutama kwakwanshidi nakukuhwelela ijina danyi? DaYesu. Nateka numwani. Dichi mwiluki, kwitiya nakukuhwelela himazu awa mwani. Adi chamu. Adi nuñahi wanyi. Adi nuñahi wanyi chisoñami mwani. Munalumbuluki chachiwahi ilaña mudi kasa cheñi. Mudi kasa cheñi wanyi. Anu kenu chuma chuleja chachiwahi. Kukuhwelela hikwiluka chikupu neyi yuma yinaleji wudi dimu. Ilaña kwitiya, anatweshi kukutambika, kukwiteja hohu, ilaña kuya kukweyi. Ne. Ilaña wunatiyi ne. Dichi anadinuñi ñahi? Muloña mukunu munganda wanzamani kutuleja nawu witiya kuna kubalumuka. Mazu ayiwañesha mu Bible ina yayikulu, muloña ashili mukwitiya. Munatiyi kamina tunembe mwa muloña? Ona nawu kachinge kawute kumufwelela. Omu waona. Kamina kakakulu nawu di kwitaba ne. Ilaña muntu nembenga nawu kufwelela, muloña china himbili. Yenga mwana kwa mapai. Yenu mwana. Akulumbulula mazu aka Bible Society aluwañesheli ana, ilaña kwa printilaña kwinyikana. Aluwañesheli ma Bible ejima amu Africa, ashili mwizu dakwitiya. Ilaña mwizu dadeni mwasonekeli mukanda waNzambi anazatishi nawu kwila ñahi? Kukuhwelela. Dichi akuwana antu anamonde kuna kuluwa kwaluwañesheli, anayibalumuni deni mukushinshika Bible ina wa mama, nina yayikulu mukuwana adi chamu. Chinateka numwani. Okay. Aina amana dimu. Kwitiya, ilaña mudi chuma. Iyi mudi kukuhwelela. I Bible ayiwahisha. Twalenu mazu kumatuña ejima aheseki, mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Ejima ashakama mumwidima wanshidi. Oti yenu nsañu yinu ya Mwanta wetu Yesu. Oti yenu, oti yenu, twalenu mazu kumatuña ejima aheseki, mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.